В селе Копчак прошёл семинар по гагаузскому языку и литературе, посвящённый Дню гагаузского языка. Праздник приурочен ко дню рождения протоиерея Михаила Чакира, который первым перевёл Библию на гагаузский язык. По словам директора научно-исследовательского центра имени Марии Маруневич, такие мероприятия служат пропагандой родного языка среди молодого поколения. Bizim apostolun Mihail Çakirin günü. Bu günü biz kutlêêrız bizim ana dilimizi. Bizim büük bir yortumuz. Da islää, ani bizim eğitim bakanı, управление образования yapêr bu yortuya karşı burada te bu meropriyatiyaları. Biz gidecez uşaklara, okullara, görecez, nicä onnar konuşêrlar bizim ana dilimizdä. Söleyecez, ne var sölemää bizim büüklerin tarafından. Sora toplanacez da bakacez, düşünecez, nicä ileri dooru korumaa hem zenginnettirmää bizim ana dilimizi. Гагаузский язык нужно развивать, а подобные мероприятия проводить чаще. Башкан Гагаузии отметила, что исполнительным комитетом будут предприниматься все шаги для поддержания языка в дальнейшем. Biz lääzım lafedelim gagauzça. Ölä gözäl dil var sayın bizdä. Ölä gözäl kultura var sayın bizdä. Pek islää, ani küçüktän, küçüktän bizim uşaklar lafederlär gagauzça. Taa çok lääzım yapmaa. Ama bän görerim, ani Kıpçakta hepsi pek üüsek uurda. Şkolalarda, küüdä bän sevindim. Bän saa ol deerim hepsinizä, kim bu günü hazırladı. Da düşünerim, ani öbür yıla biz genä lääzım gelelim küüyä da sesleyelim da bakalım, nesoy taa ii yapmaa, taa gözäl yapmaa, ani bizim dil kaabil etsin. Гагаузский народ имеет красивую историю и культуру, а язык отличается особенной звучностью. Но есть и пробелы, которые нужно устранять. Как сообщила начальник управления образования Гагаузии Софья Тарлак, терминов для выражения своих мыслей крайне не хватает. Biz bu seminarı gagauz dilindä hem literaturasında планировать ettik taa yılın çeketmesindä. Ani yapacez bir seminar, angısını adayacez gagauz dilinin gününä. Bizä deyni pek важно. Önemli. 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 Ne lääzım yapalım ileri dooru ilerletmää deyni gagauz dilini avtonomiyada, da onda küçüü, büüü lafetsin. Da kullansınnar onu taa derin, taa geniş bizim yaşamamızda. Bizä etişmeer termin kendi gındılarımızı sölemää deyni. Примар села поблагодарил за проведение праздника в Копчаке. Он также отметил, что подобные мероприятия нужно проводить и в других населённых пунктах, и в частности в детских садах, чтобы ещё с раннего детства прививать детям любовь к родному языку. Bän pek sevinerim, ani büün bütün dolaydan toplandı bizim musaafirlerimiz. Hem toplandık biz pek paalı bir, önemli bir soruş için, ilerletmää bizim gagauz dilimizi. Bän sayêrım, ani bölä oluşlar lääzım olsunnar taa sık. Lääzım olsunnar diil sade bizim kasabalarda, ama lääzım olsun herbir küüdä. Hem lääzım çeketmää taa yaslılardan. Свою любовь к языку дети показали через выступления. При зачитывании стихотворений гагаузских авторов ощущается, что дети прониклись всей своей юной душой в смысл каждого слова. Köklerim, ana dilim, yaşamak bana verdin. Kahırda cana yardım, ana dilimdä emin. Halkımı erdä tutêrsın, yaşama, yaratmaa ilham verersin. Sän sevdamsın, sän acım, dededän kalan dilim. Var üreemdä benim toprak, angısının adı Bucak. Dedelerin dedeleri onu sevmiş, brakıp eri, ani kalmış pek yırakta, şu Varna tarafında. Var üreemdä benim toprak, paasız kalan bizim Bucak. Var üreemdä benim toprak, şu genç hem şen bizim Bucak. Altın elli insan onda, açık umutlan canında. Ana dilim, senin için çok var nicä yazmaa. Ama, paalı ana dilim, isteerim büün çalmaa. Ölä isteerim çalayım, ani dünnä ötsün, ani türküylä aazında halkım işä çıksın. Впервые гагаузская письменность была принята постановлением Верховного Совета Молдавской ССР 30 июля 1957 года. В начале 90-х годов прошлого столетия гагаузский язык был переведён с кириллицы на латиницу.